Nau nti 49. Rup bu păng. Oh N'guh nhŭp rup bu ăn ma păng. Păng mâu blao uănh rup ôh. Păng ăn va păng uănh. Va păng lah: Tâm rup aơ geh du mlâm jun gŭ nhêt dak nŭng. Bu mâu pănh păng ôh, bu rong jun ri. Va N'guh blao ƀư rup so, rup sĭm, rup rpu. Lah tăng bu lah păng ƀư rup, kon se hăn uănh. Lĕ he luh bah dih ro. Moh may ŭch ƀư? Va geh du mlâm ndơ sŏk rup. Păng ŭch sŏk rup he. Păng sŏk rup tâm ngih aơ, dơi lĕ? Ri bu ôp. Bu mâu vay sŏk rup tâm ngih ôh, ngo ngăn. Luh bah dih gŭ tâm nar sŏk rup. May mâu blao sŏk rup ôh. Tâm lah ndrăng păng. Ach pa thot rup tâm trôm ngih nĕ ngo, ŭch sŏk rup bah dih. Gâp ŭch me N'guh gŭ ta a. U N'guh gŭ bah ma. Lĕ kon se gŭ bah năp. Uănh ta ndơ sŏk rup aơ, jêh ri păng ƀư va blao ngăn. Nau nti 51. Bôk nau nti lĕ jêng rveh. Ta ăp nchih rveh. Năng ai, aƀa lah he nchih lĕ jêng vơ, rveh. Rveh. Nar e, gâp saơ du mlâm rveh. Rveh aơ gŭ tâm ja. Gâp hăn mbơh ma va gâp ro. Gâp gĭt va gâp ŭch rvăt du mlâm rveh. Gâp jăt va hăn uănh rveh. Rveh aơ dăng ngăn. Păng geh la jong. Gâp mĭn va ŭch rvăt rveh aơ. Gâp ŭch ngăn lĕ. Va ăn gâp gŭ ta năp rveh, jêh ri păng sŏk rup. Rveh ê bu geh va N'guh ŭch rvăt rveh i geh la jong ma ŭch rvăt.